17. Mektup. 25. Lem'anın zeyli. Çocuk taziyenamesi. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halid Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hukmu lillah, kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabr-ı cemil versin. Merhumu da size zahire-i ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de "Vildanun muhalledun" sırrı ve meali şudur ki, müminlerin kablel buluğ vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar-ı sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından, evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehl-i imanın en büyük bir medar-ı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime, "Vildanun muhalledun" cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor, hem veledinin istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkâr hakim ona bir adam gönderir, der ki: "Şu çocuk çendan senin evladındır, fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım, güzel bir sarayda beslettireceğim." O adam ağlar, sızlar, "Benim medar-ı tesellim olan evladımı vermeyeceğim." der. Ona arkadaşları der ki: "Senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber, çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse, sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah, onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek, belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek, çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa." İşte şu temsil gibi, aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli: "Şu velet masumdur, onun Halık'ı dahi Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetine aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı, kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum, bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum, elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı, 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı, belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette, meşkuk, muaccel bir menfaatı kaybeden, muhakkak ve müeccel 1000 menfaatı kazanan, elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez. Üçüncü nokta. Vefat eden çocuk, bir Halik-i Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnuu ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşı idi ki, muvakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş. Peder ve valideyi ona hizmetkâr etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil, muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi 1000'den 999 hisse sahibi olan o Halik-i Rahim, mukteza-i rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisseyle hakiki 1000 hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek, ehl-i imana yakışmaz, belki ehl-i gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve meyusane teellümatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse, siz de biz de oraya gideceğiz. Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarakat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. "El-hukmu lillah" demeli. O verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala külli hal, sabr ile şükretmeli. Beşinci nokta. Rahmet-i İlahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat, bir iksir-i nuranidir. Aşktan çok keskindir. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşk-ı dünyevi pek çok müşkilatla aşk-ı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur, öyle de şefkat, fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rapteder. Gerek peder ve gerek valide, veledini bütün dünya gibi severler. Veledi elinden alındığı vakit, eğer bahtiyar ise, hakiki ehl-i iman ise, dünyadan yüzünü çevirir, Mün'im-i Hakiki'yi bulur. Der ki: "Dünya madem fanidir, değmiyor alaka-i kalbe." Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder, büyük manevi bir hal kazanır. Ehl-i gaflet ve dalalet, şu beş hakikattaki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği sevimli tek bir çocuğunu sekeratta görüp, dünyada tevehhüm-ü ebediyet hükmünce gaflet veya dalalet neticesinde mevti, adem ve firak-ı ebedi tasavvur ettiğinden, yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp gaflet veya dalalet cihetiyle Erhamürrahimin'in cennet-i rahmetini, firdevs-i nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadet-i dareyn olan iman ve İslamiyet, mümine der ki: Şu sekeratta olan çocuğun Halık-ı Rahim'i onu bu fani dünyadan çıkarıp cennetine götürecek, hem sana şefaatçi, hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarakat muvakkattır, merak etme. "El-hukmu lillah, inna lillah ve inna ileyhi raciun" de, sabret. El-Baki huvel-Baki. Said Nursi. Kanalımıza abone olarak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz.